Ken yowi, niamechtlajpalowa ipan ni se tonali tlen nochi amojuanti katli nimantzin antechtlachiliah nepa amochan. Na notokax Manuel Agustín Bautista, na nitlamachtia pan tlamachtiloyan y motokaxtia Escuela Normal de la Huasteca Potosina. Na nikinmachtia amokonewan katli yejuanti nepa moijkuilojkeh, uan na nikinmachtia ika nawatl. Inijuanti kixpanextijkeh tlen itztokeh nepa paya pan amochanejuan. Kipanextijkeh ipaye, imaye, kipanextijkeh iweyinan, iweyita, o iweyitata o iweyinana ken yejuanti kilwiah. Uajka tlen ni motekiwihkeh, ni para tojuanti tijtlananaseh ni tonawakamanal tlen nikan tojuanti titekiwiah pan nikan Huaxtekapan tlali, tlen nika tojuanti timomelawah tlen Tamazunchale, tlen nochi nika katli ni timomelawah kampa tikamanaltih nawatl. Uajka yeka aman nika ni amokonewan, yejuanti kiyekojtokeh momachtiah nawatl. Uan na nikinpalewia para yejuanti kimomachtiseh. Pero na nohkia ninekiskia amojuanti paya pa amochan, amochanejuan, paye, maye, iknimeh, a lo mejor ininweyita, ininweyinan, nohkia kinpalewis para nohkia kinkamanaltiseh, kinilwiseh kenihki moihtowa se tlenihki. Kiampa timopalewiseh sentik, titlananaseh nochi ni tonawatlajtol. Pampa ni tonawatlajtol ni tlawel ipati, yampatza ipati ken kamanalti tikakih español. San ke kemantik a lo mejor nimantzin ni momachtiani, kemantik a lo mejor no ankikalakihtiwih pan kamanali español. Pero nikan tojuanti tijyekoseh tikamanaltiseh ika nawatl. Uajka paye waya maye, na niamechtlanewi amojuanti nepa amochan, xikinpalewikan amokonewan, nohkia yejuanti kamanaltiseh ika nawatl. Na nikinpalewis nochipa kema yejuanti nechtlatzintokiseh tlen kenikatza tojuanti welis tikamanaltiaseh ika nawatl. Kemantik mopatla tokamanal ke aman na nikamanalti a lo mejor sehkan, a lo mejor katli San Martín, a lo mejor neka katli momelawah para Pemucho, a lo mejor katli momelawah nepa para Santiago Centro, para Tamán, a lo mejor yejuanti wehchiwah sehkan, o katli nika momelawah a lo mejor Coxcatlán, o katli momelawah nika para Xilitla, a lo mejor yejuanti wehchiwah sehkan. Pero nochi timomachiliseh. Uajka moneki san tikamanaltiseh, tipehpenaseh ni tonawatlajtol, uan tikinpalewiseh tokonewan tlen yejuanti kamanaltiseh. Uajka na niamechtlanewi, nohan papaye uan maye, tikinpalewiseh tokonewan, uan niamechtlaskamati amojuanti, nikintlaskamati yejuanti amokonewan, yejuanti amechixpanextihkeh uan niamechixmatki amojuanti, uan nohkia nikiximatki kanke amojuanti anewah, kanke ewah kada se momachtijketl. Tlaskamatikan miak, uan nikan timomelawaseh, seyok tonali timopantiseh uan timotlahpaloseh. Tlaskamatikan miak.